Үүле деп чүве канчаан чыглып турар дээрге болза, кижиниң болза хөй-ле бодалдарындан чыглып турар боор дээн-дир. Ийе, болза хөй-ле даап бодаашкыннар, бо чүве мындыг бе, азы бо чүве мындыг эвес бе дээн хевирлиг хөй-ле ындыг артык бодалдардан болза хөй мындыг багай үүлелер болза чыглып турар боор. Чыглып турар деп, бо чыглып турар деп ындыг сөстүң утказынче кичээнгейден салыр болза эки деп турар. Үүле чыглып турар, буян чыглып турар дээн хевирлиг ол сөстер кичээнгейден салып чоруур болза эки деп турар. Чылдагааны болза, канчаан чыглып турар чүвени, кандыг чүвени чыглып турар дээрге болза, бир чүвени салып каар, ол чыглып турар эвес. Бир чүвениң кырынче бирээ, ооң кырынче бирээ дээрге-ле, чаа көвүдеп чоруп орар дээрге, ындыг чүвени болза чыглып турар деп чугаалаар. Бис ол хире үүле чыглып турар деп турар. Бир эвес кайы хире экини бодап чоруур болза, эки үүле чыглып турар. Кайы хире багайны бодап чоруур болза, багай үүле чыглып турар. Ынчангаш чижээ хойну өзепкеш, чиир ийне дээш боданырга безин багай үүле чыглып турар болуп турар. Боданырга-ла. Чаа боданырга-ла. ང་ཚོས་བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་། གཅིག་གཅིག་ལས་ངན་པ་མང་པོ་གསོག་གི་རེད། Бистер анаа боттарывыс ойнай шок-ла хөй багай үүлелерни чыып чоруур бис деп. Ол бир кижиге адааргаар, харамнаныр дээн хевирлиг ол сеткилдер база ындыг багай үүлени чыып турар болду. Хорадаар. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཨ་ནི་བསམ་བློ་ཡག་པོ་ཐོངས་ཟེར། Бодап чоруур болза эки деп чүвениң утказы болуп турар. གཉིས་པ་དེ་ལ་ང་ཚོ་སྒོམ་རྒྱག་སྒོམ་རྒྱག་ཟེར། སྒོམ་རྒྱག་ཟེར། ད་སྒོམ་རྒྱབ་ན་ག་རེ། Бистер мындыг бис. Бистер ам медитацияга хөлчок-ла бисте кезек келир деп турар. Чаа чылдар медитацияларда чүнү канчаар, медитациялап тургаш чүнү канчаар болчук. སྒོམ་རྒྱག་དུས་ད་སྒོམ་པ། སྒོམ་པ། བསྡད། སྒོམ་རྒྱབ་ན་ཡག་པོ་རེད། Медитация дээрге ром ашкы ашкаш туу болду. Чаа орааш, чаа кылгылапкаш, ол болчук эки чүве-дир. སྒོམ་རྒྱབ་ན། སྒོམ་རྒྱག་དགོས་རེད། དྲང་པོ་བཤད་ན། Анаа тода, шынында чугаалаар болза, кижи бүрүзү медитациялаар болза эки. སྒོམ་རྒྱག་དུས་ང་ཚོས་སེམས་ནང་ལོགས་ལ། སེམས་ཡག་ག་གཅིག་ལ། སེམས་ཕན་སེམས་གཅིག་ལ། ཨ་ནི་བསམ་བློ་བཏང་། Медитациялаар деп турувуста болза, кижи ам угаан-медерелди медитациялаар болур деп турар. Угаан-медерелди арыг кылдыр тудуп алгаш, шын чүүлге угландырып алгаш, медитациялаар болур. སེམས་ཡག་ག་གཅིག་ལ། སེམས་ཡག་ག་དེ་ག་འདྲ་ཡིན་ན་བསམ་བློ་བཏང་། མི་ལ་ཕན་བསམ། མི་ལ་ཕན་དགོས་རེད། མི་ལ་གཅིག་ཕན་ན་ཡག་པོ་རེད་བསམ་བསམ། ཨ་ནི་དེ་ནས་གཅིག་སེམས་ཅན། Медитациялап чоруур болза эки деп турар. Чижээ болза бир кээргенчиг аштап турар бирээни көрүп каан болза, ол ам аштавайн болзун, аштаарының човулаңындан адырлы бээр болзун, тодуг-догаа апаар болзун дээш, чаа медитациялаар деп турар. ང་སེམས། ང་སེམས། སེམས་དགོས་ཡོད་རེད། སེམས། Сеткил деп чүве болза чаңгыс-тыр бе, ынчалза-даа сеткилден үнген сеткилдиң хевирлери бар деп турар, сеткилчигештер бар деп турар. Шак-ла ындыг сеткилчигештер болза каш хевирлиг болуп турар дээрге, 51 ындыг хевирлиг болуп турар. ད་དེའི་ནང་ནས་སེམས་བྱུང་དྲུག་འདོད་ཆགས། ཁོང་ཁྲོ། ང་རྒྱལ། མ་རིག་པ། ཐེ་ཚོམ། ལྟ་བ། འདོད་ཆགས་འདི་ནི་ག་ནས་བྱུང་། ཁོང་ཁྲོ་ཟེར་བ་འདི་ག་ནས་བྱུང་། Бээр болза ол шак-ла 51 хевириниң иштинде болза ол хандыкшыл, кылык-килең дээш, оларны шупту тайылбырлап каан деп турар. Кылыктаны бээри кандыг сеткилдер болуп турар. Оон ам дуу ол хандыкшыл-биле холбашкан кандыг сеткилдер бар дээштиң. Шуптузун ол сеткилчигештерни тайылбырлап турар. Дээштиң орааш, ону бодап сайгарар дээрге ол база кайгамчык медитация болур. ཁོང་ཁྲོ་འདི། ཁོང་ཁྲོ། Ол база шак-ла ындыг сеткил-биле холбашкан медитацияларның иштинден база кылык-килеңге холбашкан чүүл бодап сайгарар дээрге болза, база эң багайы ол боор. ཁོང་ཁྲོ། ཨ་ནི་ཁོ་བཟའ་ཚང་ནང་ལ། ག་པར་འགྲོ་ནའང་། ཁོང་ཁྲོ། Кылык-килеңниг кижи кандыг боор ирги? Кылык-килеңниг кижи каяа-даа баарга, кылык-килеңниг кижиниң барган черинге ол кижиге ол чер таарышпас боор деп турар. Өг-бүлезинге-даа дээрге, аңаа дээрге өг-бүлези-биле холбашкан, көөрге өг-бүлези холбашкан, чүү-даа эки, чүү-даа аайы боор, эштериниң чанынга-даа дээрге дөмей ол чер таарышпас боор, ындыг боор деп. ང་རྒྱལ་གཅིག་ཡོད་པ་རེད། ང་རྒྱལ། ང་གཅིག་ཡིན་བསམ། ཁོ་ང་རྒྱལ་ཚ་པོ་རེད། ཁོ་གཅིག་གཅིག་རེད། ཁོ་ང་རྒྱལ། ད་མར་བཅག་ད་མར་མེད་པ་བཟོས། Оон болза ындыг, мен деп чүүлдү болза бичии, мен кончуг мен, мен хаан мен деп, азы мен кымдан-даа артык мен деп чүүлдү болза базып чоруур болза эки. Ындыг кижилерге болза, ындыг кижиден кижилер база ырап чоруй баар. སེར་སྣ་ཡིན་ན་གཅིག་པ་རེད། ད་དེ་རྩིས། ཁོ་ག་རེ་ཡིན་ན་རྩིས། སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ཡང་ཡག་པོ་ཡོང་གི་མ་རེད། སེར་སྣ། Боор, адактың багайы деп бир харам боор. Ооң дараазында болза келир болза, оон чугаалажы бээр. Бо эң харам келир ой машала лериге дээрге. А чок болза, тода дизе, бо кандыг чүвени багай чүве дээрге болза хандыкшыл-биле холбашкан, кылык-килең бо, дөчак шедаң ийне. Хандыкшыл, кылык-килең, бо мен кончуг мен дээн хевирлиг чүүлге холбашкан бо мындыг сеткилдер-биле холбашкан бодалдар бодаарга-ла, ол ам багай чүүлдер болуп турар, багай бодалдар болуп турар. Ону тудар болза, боттарывыс экижип турар боор бис. Боттарывыстың аажы-чаңывыс экижип турар боор, боттарывыс эки кижилер апаар боор бис. Оон эки үүлевис сайзырап, үүлевис эки талазынче өскерлип чоруур боор. ད་ནི་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ནི་སྐྱེ་བ་ཡག་པོ་ཞིག་ལེན། Келир назында база эки төрүмелге төрүттүнер боор бис. ཨ་ནི་ཁ་ལག་བཟས་ཙང་ཞིམ་པོ་ཡོད། Чемненирге-даа чемивис амданныг апаар. གཉིད་ཁུག་ན་རྨི་ལམ་ཡག་པོ་བཏང་། Удуурга-даа эки дүштер кирер боор, ындыг ийе. Ындыг боор, бир чүүл арай бир чүүлге таарышпайн, бир чүүлден бир чүүлге таарышпас ындыг-ла турар боор. Чүге ындыг бооп турар дээрге, хөй-ле даап бодаашкыннар бодап турар, хөй-ле ындыг артык бодалдар бодап турар. Азы чок болза хүннеттир, кылык-килең, хорадаачал азы чок болза бодунуң мен деп чүве-ле, ам мен кончуг мен деп кезээде ынчаар боданып чоруур. Кижи билбес деп айтып тур. Ындыг болурга, бистиң, ам мээң ам бо байдалым черле бодаарымга үүле болгаштың бодумнуң угаан-медерелимниң азы хир-чамындан, угаан-медерелимден болдунган, ооң түңнелдери болур хевирлиг деп, бо байдалым деп ынчаар бодал кирер деп айтып тур. ཏུ་ཝ་ཡོང་ན། ང་ཚོ་མི་ནང་ལ་ག་རེ་དཔེར་ན་ད་ནི་མང་པོ་འདི་འདྲའི་རིགས་ཤིག་ཡོད་རེད་དཱ། དཔེར་ན་མང་པོ་ཡོང་འདི་འདྲའི་རིགས་ཤིག་ཡོད། Хөй ындыг планнар салып, дараазында келир чылын кылып кааптар мен, ооң дараазында кылып кааптар мен дээн хевирлиг ынчалдыр боданып чоруур бис. Херек кырында алызында боданыр болза, дараазында хүн дүжүп келири безин дуу айтырыг чүве ийин. Дараазында чылын ам дириг боорувус безин дуу айтырыг чүве ийин. Ынчангаштың ынчаар болза ындыг сеткилдерге база ындыг бодалдарга база алыспас болза эки. Мен-мен деп сеткилди ам базып каап-даа чок болза кай херек кеп баады деп. Мен кончуг мен, чүгле мен кылыр мен, мен шыдаар мен дээн хевирлиг сеткилдерни. ཨོ་དེ་འདྲའི་ངན་སེམས་ཆུང་དུ་ཅིག་བཏང་དེ་རེད་དཱ། Ынчангаштың болза ол хүннеттир, мен-мен деп чүүлдерни болза бичии эвээжедип чоруур болзуңарза эки. Ынчангаш ынчап көрүңерем. བསམ་བློ་ཐོངས། ཡ་སེམས་ལ་ཉར། བསམ་བློ་ཐོངས། Ынчангаштың бо чеже-даа чугаалаан чүүлдерни сагыш-сеткилге арттырар болза эки-дир, бодап сайгарыңар. དེ་རིང་ཕུན་ཚོགས་དེ་རིང་འདིར་ཤོག་ཕུན་ཚོགས་དེ་རིང་བཤད་སོང་། Пунзок башынче дээн, оон сактып бодап шыдаар болза. ཨོ་ད་ག་རེ་བཤད་སོང་། ད་དེ་ནས་རང་རང་བསམ་བློ་ཐོངས། ཨ་ནི་བསམ་བློ་ཐོངས། Чүнү чугаалаан, эки чугаалаан, чеже кандыг шынче, мегеже сайгарар, сайгарган. མི་མང་ནང་ལ་ཆོས་བསམ་བློ་འཁོར་སྟངས་ང་ཚོ་ཡོང་ཐུབ་པའི་རེ་བ་དེ་རེད་དཱ། Ынчангаш мээң ам күзелим, идегелим чүл дээрге, чоннуң иштинге болза шажын дугайында бодалдар. Ындыг чамдыывыстың ам багай бодалдар бодаан, багай бодалдар бодаан кижилер кандыг угаанда хайнып турар боор, шак оон дөмей, кижилерниң угаанынга багай бодалдар эвес, шажын дугайында бодалдар хайнып турар кылдыр, дойлуп турар кылдыр. Ындыг чүве болза күзээр-дир мен, ындыг деңнелге чеде бээр. Ону чедип бээр мен дээрге, мээң ам кол ажылым ол деп тур. Тыва чер-чуртка база кижилерниң угаан-медерелинге шажын деп чүүл кезээде чоруп турар ындыг чүүлдү тургузуп каар дээштиң. Тыва чер-чурттуң башкызы болганда болза, кайнаар чору-даа дээр болза, чедип баар мен, каяа-даа тайылбыр кыл, өөредиг кыл дээр болза, баар мен. Шажын бөлүү-даа болза, школа, университет-даа болза, дуу ол өг-бүлелерже-даа чалаан болза, аңаа дөмей баар мен, барып турар мен. སོ་སོའི་འགན་དེ་རེད་དཱ། Башкы болганда, Тываның башкызы болганда. ད་ཉི་མ་གཅིག་བར་བར་ཅིག་བཤད་བཤད། ཉི་མ་བར་ཅིག་བཤད་བཤད། ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོས་ག་རེ་བཤད་ཉར་རོགས་མ་བྱས། ད་ང་ཚོ་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། Ынчаарда аас-биле чугаалааш, чугаалааш чоруптар болза, хей-ле байдал, ынчаарда мону боттандырар болза. ང་ཚོ་རེ་རེའི་ཆོས་ཤིག་ཤེས་དགོས་རེད་དཱ། ད་ང་ཚོ་ནང་པའི་ཆོས་ཀྱི་རེད། Ынчангаш бистер ам черле кижилер болган ужурунда, черле кижи болганда, ам черле кижи бүрүзү боттарының шажын-чүдүлгезин өөренир болза эки деп. ཨོ་དེ་འདྲ་ང་ཚོ་ཚང་མས་བསམ་བློ། ད་ང་ཚོ་ཆོས་པ་ཡག་པོ་རེད། ཨ་ནི་བསམ་བློ་བཏང་། ཡང་ཡང་བསམ་བློ། ཨ་ནི་བླ་མར་སྐད་ཆ་དྲིས། ཨ་ནི་སོ་སོས་ཆོས་ཐོག་ཞུ་རྒྱུ་ཡིན། Ынчангаш эки бижип, бир дыңнап алгаш, бир кижиден билбес чүвезин айтырып, номчуп, шыдаар кызып өөренип туруп алыңар, эки. སྟོབས་བཞི་དོན་ནི་གང་གི་ཕྱིར་ན་བཤགས་དགོས་རེད་ཟེར་གསུངས་འདུག་ག Дөрт күштүң бир дугаары болза, даянып алган чүүлүнүң күжү турар боор. ཨ་ནི་དེ་ནས་རྣམ་པར་སུན་འབྱིན་པའི་སྟོབས་ཟེར་ཙང་། Ийи дугаары болза, хараадаашкын. ཉེས་པ་ལས་སླར་ལྡོག་པའི་སྟོབས་ཟེར་ཙང་། Үш дугаары болза, моон соңгаар кылбас мен деп даңгырактың күжү. གཉེན་པོ་ཀུན་ཏུ་སྤྱོད་པའི་སྟོབས་ཟེར་ཙང་། Дөрт дугаары болза, ол нүгүлдү арыглаарында болза, кандыг-ла-бир кылдыныг.